Saragu abiniruni lidan liri Wabureme Hesusu. Wéiriti nigundan luagu gayara lan nachülürün bumoun lau igaburi le, ani agurabatina labinirubadibu lan Bungiu, ladüga ligía labusenrubei. Líchugun abiniruni lidoun bibagari, luma lidoun nibagari. Tidan liliburun Huan, kapítulu 3, bersíkulu 16, tariñaga Sandu Bürütü ítara: Aba lasigirun Hesusu ariñaga: Ladüga wéiriti hínsiñe gürigia ha ubouagubaña lun Bungiu, darí lun lóunahani Liráü le ábanrügüti, lun lounwen luagu hafigoun, lun sun lan ha afiñerutiña luagu, meferidirun hamaamuga, gabagarirügü hamaamuga aban ibagari le magumuchaditi. Dan le naliruni bersíkulu le, aba nasaminarun luagu katei burí le hadügübei gürigia lun nege harufuduni lun amu o tun amu, hínsiñe lan tun, hínsiñe tan lun. Gíbeti katei hadügün gürigia lun harufuduni ínsiñeni. Ani ínsiñeni, ka san mini lan ínsiñeni lidan bisaminan? Ka baritagubei dan le baganbun luagu ínsiñeni? Bueno, lidan oura le, tayanuhaña lererun Bungiu luagu aban ínsiñeni le hanarimeti, aban ínsiñeni le wéiriti, aban ínsiñeni le garihawaseti, ani ínsiñeni le, aban ínsiñeni le larufudubei Bungiu woun, aban ínsiñeni le ladügübei Bungiu, ani lau lira aba larufuduni luagu wéiriti lan wínsiñe lun. Aganbabei san buga le tariñagun lererun Bungiu: Ladüga wéiriti hínsiñe gürigia ha ubouagubaña lun Bungiu, darí lun lóunahani Liráü le ábanrügüti, lun lounwen luagu hafigoun, lun sun lan ha afiñerutiña luagu, meferidirun hamaamuga, gabagarirügü hamaamuga aban ibagari le magumuchaditi. Tariñaga luagu wéiriti lan wínsiñe lun Bungiu, darí lun lóunahani Liráü le ábanrügüti, lun lounwen luagu wafigoun, lun lounwen luagu wafigoun. O sea que aba lan lounwen weweñegua. Ladüga wagía afigounhabei, ani gíbeti dan wéiriti wafigoun, ani keisi ítara liña lan, wagía yebe gadünamabei lun wounwen, wagía yebe gadünamabei wabeichúniwa, wagía yebe gadünamabei lun wóunwegun, ladüga wafigoun, ladüga wariban, ladüga mafalala wamani buga lémeri Bungiu. Gama lumoun, aba ladügün Bungiu aban katei lun larufuduni woun luagu hínsiñe wamá lun, aba lóunahani Liráü, aba lederegeruni Liráü, aba lederegeruni Hesusu wawagu, lun lounwen wawagu, lun lounwen weweñegua. Ladüga buga mabusenrunti lan Bungiu lun weferidiragun, sino que lun wadariba lan aban ibagari le magumuchaditi. Ladüga mabusenrunti buga Bungiu lun weferidiraguba lan. Aban inarüni lira, ladüga le labusenrubei Bungiu lun gabagarirügü wamá buga, lun buga wabagaridun aban ibagari le magumuchaditi. Ladüga aba lariñagun Bungiu: Kaba nadüga lun narufuduni houn gürigia ha hínsiñe hamá nun? Kaba nadüga houn gürigia ha lun gayaraabei lan nasalbaruniña, lun meferidiragunbaña lan? Aba lóunahani Liráü Hesusu lun lounwen wawagu, lun lounwen weweñegua. Mama lanarime ínsiñeni, aban ínsiñeni libe lira menegewati. Úati aban ínsiñeni wéiriti, hanarimeti, kei le larufudubei Bungiu woun lídangiñe Liráü Hesusu. Lébunabei lubéi, awanha lubéi aguele sefuhadiwa, subudi wamaali haliñounbadiwa lan danme lachülürün dan lun wóunwegun, subudi wamaali haliñounbadiwa lan. Ani awanha aguele agosara, agundaara lau asalbaruni le líchugubei Bungiu woun lídangiñe Hesusu. Seremei wamuti Bungiu lau aban ínsiñeni libe lira, ani subudibei, mabulidabei, hínsiñetibu lun Bungiu, ani mabusenrunti Bungiu lun beferidiraguba lan, busenti Bungiu lun babagariduba lan aban ibagari le magumuchaditi. Ida lubati lira, ida luba lasuseredun lira? Okay. Lunti badügün aban katei. Bafiñerun luagu le ladügübei Hesusu buagu lidan gurúwa. Badaarunu banigi, bariñagun lun Hesusu: Hesusu, anihán nibagari, derege numuti bun, deregeguatina nungua bun. Rubei bibagari lun Hesusu, ladüga mabusenrunti Bungiu lun beferidiragun, busenti Bungiu lun babagaridun aban ibagari le magumuchaditi. Biní labu Wáguchi, darí ya amu weyu.